Philsini block beremni hoda hukumu rijak Chakma lukurokni Biju ter palaijakha Karbook bwkhaksei bai khopjak Silachari blockni Ailmara amchaio. Srangsal saringni damsini soti thamchiswk tamani jorao chengrinai wngwi manjakha Tripura Chakma Samajik Parishadni haste karbari Debjan Chakma. Nabai motom wngwi manjak phaikha 43 Karbook Bidhan Sabha amchaini MLA Sanjay Manik Tripura. Bini logi tongo Karbook bwkhakseini SDPO Gomonjoy Regan tei manjak phaikha Tripura Sichadi Bachadi tei Silachari blockni BDO, Silachari BSC chairman tei Chakma Samajik Parishadni karbari Phenibam Chakma. Ei iyan olode Phinibamor sat pollar Biju mela. Ei Biju melanor upolokko gurinei olode ecche tara Dukkollo committee-ye ei Biju melanor, sat polla Biju melanor ajil dibatte de ama Manbola MLA, Manbola BDO sahab ebong Horbuk je mohkumar police adhikarik Gomonjoy babure nimontron gocchon. Ecche ami elong. Enei Biju melagan mul uddesho olode ami upojati jerukko agi, ta somprodayor bibhinno nange amoyem guri, iye Biju hon, Boisu hon, Sangrai de iye hon. Ajole iyen ekkan hon dik, jemon ecche iyenot bises guri tinno somprodayo nagi Mog agon, Tibiri agon, Changma agon. Iyan olode amar ekka somonnoy sadon, somonnoy obar ekkan nuo process. Karon iyanor maddhome ami ikko community loge ar ikko community-r amar somporkogan aro dol oi. Te mui aja gorim, iyan je uri agami dinot amar arekka sinte bhabona gorana dorkar age. Ebong jemon iyan ama Phinibam-an age, tinno community olode iyanot hai hi guri agon. Tinno community milinei hingiri arekkan dole dale egottore gora jai, siyen sinte bhabona ekka gorana dara dare mui mone gorong. Iye noi, muiyo bekkuno idu ekke mui rejjo porisodo toppettun ebong mo toppettun ecche iyono Biju mela committee bore, arani committee bore pattur huturu janangor. Ebong jedukko ami poran bola agi, sigunore mui agami nuo bojoror ogrim bekkunore subeccha ebong baledi janenei mo hodagani iyottun gulilung. Pura rejjot bibhinno bam bhittik je Biju mela oi, ei iyen ole Phinibamor sat pollar Biju mela. Ei Biju melanor upolokko gurinei olode ecche tara Dukkollo committee-ye ei Biju melanor, sat polla Biju melanor ajil dibatte de ama Manbola MLA, Manbola BDO sahab ebong Horbuk je mohkumar police adhikarik Gomonjoy babure nimontron gocchon. Ecche ami elong. Enei Biju melagan mul uddesho olode ami upojati jerukko agi, ta somprodayor bibhinno nange amoyem guri, iye Biju hon, Boisu hon, Sangrai ne iye hon. Ajole iyen ekkan hon dik, jemon ecche iyenot bises guri tinno somprodayo nagi Mog agon, Tibiri agon, Changma agon. Iyen olode amar ekka somonnoy sadon, somonnoy obar ekkan nuo process. Karon iyenor maddhome ami ikko community loge arekko community-r amar somporkogan aro dol oi. Te mui aja gorim, iyan je uri agami dinot amar arekka sinte bhabona gorana dorkar age. Ebong jemon iyen ama Phinibam-an age, tinno community olode iyenot hai hi guri agon. Tinno community milinei hingiri arekkan dole dale egottore gora jai, siyen sinte bhabona ekka gorana dara dare mui mone gorong. Iye noi, muiyo bekkuno idu ekke mui rejjo porisodo toppettun ebong mo toppettuno ecche iyono Biju mela committee bore, arani committee bore pattur huturu janangor. Ebong jedukko ami poran bola agi, sigunore mui agami nuo bojoror ogrim bekkunore subeccha ebong baledi janenei mo hodagani iyottun gulilung. Hani ingi je Biju mela ni songkajak mani pheba omo baksa lukurok saimia ko tamni bagai Biju mela pala jaga kisa nang sai khang belai hakunne. Chwng Biju mela Chakmarok palaio, Tripurarok Buisu, Mog Sangrai. Ba chini Jamatia Debbarma sena obo chwng bahai taimono chwng palaio aboni chwng tini abo bisingtwino abo kaisa boni bisingtwino chini Ailmara o Ailmara ni kaisa Phenibam tini boroni je hinjakmani abo jaga o chwng tini oro manjak phaikha abo buisono hingke amo jaga tei chwng kwbangma agini boroni chini je chini tongmung chamung chini je kwmajak kichu jeta chini culture abono chwng teibo tubunani bagwi chini Tiprasa dopharok abo Tiprasa dopha Tiprasa dopha orthat bis dopha jara tongnai chwng bahaike jang culture no tei chwng tabuk sisarwi tongo a bisingtwi chwng tini Ailmarani mothasio chini rajyoni secretary general secretary bo sakha Chakma Parishad ni amo je Ailmara je tini amo wngmani je agini je kwbangma exhibition o chwng nukha kwmajak jinis phano taibisa oro je exhibition ni mathano nukha amo belai khe khatung khajani bisingtwi borokno sai mano amo hai culture no romnani bagwi kwbangma salo chini jani jani research ni madhyome abo khailai tongo agami dino chini generation je tongnai borok o culture no romwi narwknai borok next generation no hakheno phunuknai chwng tabuk palui mano. Aphang nini bisingtwi tei kisa swngna muchungmani khe kwbangma Chakma dopha, Tripuri dopha, tei Mog dopharok Biju buisuni palai tongo. Hingke phiyaba o salo jotono thansa khlaiwi je borok omo hai palailaikha hingke obo hai no nwng lukurokno tamo kok sakha? Abo kaisa tangmani kok. Kaisa platform o phaiwi chwng agami dino somosto chini bis dophani jara chini je tongnai bahaike chwng kwrwng kwrwng kok sungwi manainai, tamokhe thansani madhyome baksa khe chwng kaisa platform o phaiwi chwng bahaike chini exchange khaimani chini culture no. Hingke taibo chini abo tamnai, taibo mwsanai bwskango. Hingke abo nangmani kok omo haike chwng gurutto bai bahaike alochona ma khainai. Abono bwskango wngthok hinwi,